Saluta, allora, oghji emu da veda s'è Akinator cunnosci i Corsi, i Corsi cunnisciuti, famosi, pà noi. Pà principià, ùn vi dicu micca, ma aghju da prupona à da circà una donna corsa cunnisciuta assai. In vita, iè. Vistiti di femina, iè. Ah, iè. T'hà ziteddi, iè, credu. Attori, nò. Televisori, iè. A canzona, iè. Canzona. Francesi, bah. Più di 45, nò. Negra, nò. Bionda, nò. Enfoirés, credu chì iè. Nomi è casata, nò. Chinetoque, innò. Incinta, iè. Intrapresa, impresa, nò. Roland-Garros, mancu appena, boh. Musulmana, innò. Allora, più di 35 anni. Ùn pensu micca. Voice, innò. Penguins de Pittsburgh. Cecenia. Innò. Danse avec les stars, iè. Age of Empires, innò, William Wallace. Eiu Lolita, iè. Danse avec les stars torna, iè, hà vintu. Eh bè, o Aki, bè. Ni vogliu un'altra, sta volta un masciu, un tipu, un omu. Bah! Fiminili, nò. In vita, nò, hè cripatu, hè mortu, u tintu. Un figliolu, iè, un figliolu. A musica, iè, torna. Rock, nò. Ah, ùn la sò s'è sò cusì, è nò. Forza, forza micca, ùn la sò. Varietà francesa, iè. S'hè vulsutu dà a morti, ùn pensu micca. Oh. È nò, eh. Crini neri nant'à u capu, nò. Biondu biondu, innò, mancu appena. Dipoi più di 20 anni mortu, iè, pensu, ah, iè. TF1, innò. La Cité des Tarterêts. Les Tarterêts, mi dici calcosa. Cité des Tarterêts, ma ùn mi n'arricordu più di cosa. Devi essa una storia di cavi. Iniziatu una mossa, è nò, eh? Hè mortu ghjovanu, innò, nò, mancu appena. Capelli neri, iè. Una parti di a famiglia taliana, ùn la sò. Un'isula, iè. Tino Rossi! Yeah, baby. Tino Rossi. Bon, nienti, terza parti, è sta volta u corsu più, u più corsu di i Corsi. Una femina, innò, ùn hè micca una femina. Un cantadori, nò. Più di 35 anni, iè. Pulitica in u so paesi, iè. Hè mortu, innò, ùn hè micca mortu. Paraguay, innò, ma 2022, pensu chì iè. Hè di manca, allora, ùn hè micca di manca, ùn hè micca di dritta, bon, si dici ch'ellu hè di dritta. Pulitica, iè, t'aghju dettu. Spluratori, innò. Francesi, germanofoni, innò. D'un'isula, iè, eh. D'un'isula. Ah, torna, u sudu di a Francia, ah, a Francia, sempri a Francia, eh. Casata chì pari taliana. Puri micca. Campatu tempu à i Rumani. Bè, hè corsu, u più corsu di i Corsi. T'hà una surella, ùn la sò. Ma nomi cumpostu, innò. Nomi cumpostu, innò. Tahiti, innò. Tahiti, Rican. Natu sò più di 60 anni. Forza, ùn la sò. Asisti da veru, iè. Ah, asisti. Parighji, ah, Parighji. Innò, ma speru ch'un ghjornu l'ani da fà. Un'arma in stacca. Nò, ai persu, Aki. Cuntinuemu. Criminali? Innò, mancu appena. Un filmu d'arrori. D'arrori, innò. Imprigiunatu? Ùn pensu micca. Imprigiunatu, ùn pensu micca. Coddu è mani neri? Innò. Nò. Per un'attività chì l'hà resu famosu. Iè. I fratelli Scott? A sai cumu si chjama u maiò di i fratelli Scott? Bis. Biscott. Guvernatu u so paesi, innò. In Francia, torna, iè. Pulitica, iè. Una lingua longa longa. Si pò dì cusì. Hà vutatu pà Nico Sarko, forza, ùn la sò. Un culori di peli, nò, eh. Diputatu, innò. Ùn la sò micca, ùn aghju micca fighjatu. Prublemi cù a ghjustizia, pensu micca. S'hè prisintatu à i prisidinziali, nò. Piccatu, ma nò. Hè un fratellu, ùn la sò. Hè statu elettu merri, innò, ma hè guasi listessa. Irakien, innò. Parsunaghju di carta. S'occupa di carti. Chancelier suprême. Chancelier suprême Palpatine. Innò, ma speru chì un ghjornu, eh? Torna. Nò, ma spera chì un ghjornu. Innò, ma speru chì un ghjornu. Boh. È di fattu i so filmetti sò quantunqua un pocu ridiculi, eh. Boh. Castagni di capelli, nò, l'insignamentu, nò, ministru, nò, un tatuaghju d'animali, nò, un spiritu, nò, un ghjurnalistu, nò. A notti, forza. È l'aveti truvatu voi, eh? François Filoni. François Filoni, Empereur Palpatine, à quatre pattes a notti. O micca, eh? Ùn spergu micca, ùn pensu micca. Eccu, François Filoni hà vintu, hà clippatu Akinator. È noi ci ritruvemu da quì à pocu. À prestu, basgi.